Hai, moilan te nyih mei, moilan te nap mei. Awang ne, e yen hayang a, tenuk nuksa bu, e yen mei ngoh bu Jisu Krista ya yang salam. Noman te, china tam nang. Ene noman o, e yen mei ngoh kelak se, mong ham te nang. Ene, takai den au yen leng me, sia chu de mong sang ngonang. Noman o, yelak pemuk kawang de yop tau. Te main na me lak teman a yen ngonang, mai tam lak a kawang ngonang cha, tau kei kawang thei, moilan a yop a tanah. Tau tenap tenyih tau a, ya apai hu bu, ngau me ka. Apu apa chen me, asong wan de forefather, ni ai hipak ma, early man hipak ma, kata ayan hang ka ching nyoi nok sok apai. Tenyih nganyih hatau katuk nyu te, hang hi, shushi shin ma, hang ka ayan ching nyoi ngoh, hatau ching tau a, hatau topic ya apai hu nang. Tau kei moilan a, aching topic te, yeng be, minute, ta no yeng ngoi lak cha. Tau, haga, noman hipak, tau wan de. Aching topic te chai kei u, subu ngau lan, hatau china tam nang. Teman Nagaland me, hatau tui pang bu alam li li me, hipak ke tau lak, hayang po yaning, se ai pe, se da wan de. Ching mai lam lenga, nang hang hi mong, aching content, loi se mai bu mai bu content ya apai kelak. Aching content ma, cha sa yi ji be, topic ko ya apai kelak. Ane, hatau, ni hai yai bu, jokes funny video ya apai kelak. Nyu ching amai, hau atam kelak, hatau ching ya apai kelak. Tau kei, moilan a, hatau aching video a, ching mai lam lenga lai na ngang kai u se, hatau china tam nang. Tau kei aching YouTube channel na, JONI, Joni, MON, Joni Mon se ngok lak, funny video, tau kei, hatau de, moilan a lai na ngang kai. Hatau asong wan de, apu apa chen me, hang ke ching nyoi nok sok apai yang ke, teman hatau yok ong a, mai ya, sing a ngok kelak, atama. Atama yesing bu ngok kelak. Yesing bu lan ching ne bu ngonang. Anye ne a, aching video hatau leng bu a. Singai man palan, okai sang palan ching ne leng bu yi ji. Singai man palan, okai sang palan. Namana hang ne leng bai no. Tau hang hi plans me nyau bai no. Tau hang hi man bu de, tau hang hi sing bu de, sa namana. Mung si mung meng a, yesu kama yau hei le a. Ni hai yai, ta tai pa o, sa tau ngau lan o, chen tam nang. Tau yop nok ta tai yok bu. Tini ngan ye tau phone na, ngau khok ka moilan yak ma ngok bu khai ma. Yop nok ta tai yok bu yaning, chai tau bu ta. Yesi kama ke me yok bu, u nyu bu palan. Jeng a noi lai, ibi wan tu yising palan ching ne ling bu topic ngonang cha. Tau kei namana, hatau. Chai bu lan moilan a, hipak amai tau wan de. Nang hang hi leng hatau ba, aching YouTube channel na, lai kai o, subu yo phai to bu hatau ngau lan o, chen tam nang. Tau asong wan de, hai ka ngok yang ki. Asong wan de. Natan seko ching nyoi bu a. Nyu hei ba. Ni ya arrange na meng na tam ngok yang ki. Asong wan de, hatau natan i nyu i ba ni mong yang hei, hayam lan ching nyoi nok sok o pa yang ki. I nyu i ba ni yo mong kama, hayam a ching ye nyoi ba. Awang na ha ka pa yang ki. Tau phai ma, hatau yo ye mong bu, au hi mong, hatau natan phai, hatau soko phai, ching nyoi ya tai. Hatau ki bu chu de pa yang ki. Tau khai, tini o, hatau ki chu hai wan ngonang. Teman Nagaland ma, Naga katok ma. Arrange marriage sa mai yang a, yengo. Arrange marriage mai yang kata ching ye nyoi. Tau khai 100 ma bu, sa au arrange marriage sa Naga katok ma ngonang. Nagaland ma ngonang. Hayang pa 100 yo mu 90 percent na sa chi love marriage. Yo ye mong bu natan, yo ye mong bu, yo ye kan bu suko phai ching nyoi tai bu nge ong nang. Tau arrange marriage se 100 yo ma bu only 10 percent pan hai arrange marriage meng bu nge ong nang. Tau khai. Hatüo teman-a, hatüo khongkampu teman-a. Kahwang yak mongmongnang. Itpu pa Kahwang yak mongmongnang. Tüokhei, teman üsong wante chingnyoi nokshao peipu yaphan-a hüke peiyangki. Sheko naha pu kema no, hatüowa mi ija, mi ja tei li chingtang tai malak. Netan she kema teman, teman she inpu ngohnang. Tüokhei, teman-a sheko te meiyange, la yenyik, sheko te meiyange wilo ne yemeng. Netan sha te teman-a wilo ne menge. Teman hüke chingnyoi nokshao peiyangki. Hüyangpoi shaji teman Konyak kahta-o, ütam ching me sha-o, hatüo kih ülang mu yaphan me nge peinang. Hüyangpoi shingpalan city town me ngohpalan-a, netan to sheko to equal kenpu nge oknang. Tüokhei, tenyihpu kahtoknyu-a, aohi naoshe, aohi naoya me, jutai jilo ngoh, aohi naoshe naoya me, ngin ngoh, i hei kahtoknyu wanglam lampu oklak. I hei kahtoknyu te equalize ne mengpu nge oknang. Meeting lili me-o, ngin ngohpa kahta ja yong yang ngao kema, kahtalan lili-a follow ne mengpu nge oknang. Üne Kahwang shingpu kahta ja nyüo kema nakshih kahtalan-a, kahtalan ütinglakpu monghampu ja ngohnang. Tüokhei nang hangshin-e shingai man yahpoi, nang hangshin oke shang yahpoi, nang Kahwang yeshing, yeshe kema, taowa hango üme degree yenang kema, kahtalan-a hatüowa hisap ne yemengpu yaphan nge peinang. Shunang, nang Kahwang sheshao me tingkakpu kahta, nang me Kahwang yaha ngohnang. Hüyangpoi kahtalan-a nang te believe ne yemeng, biswas ne yemeng, monghampu yenang. Hangne she kema teman kahtoknyu-a shaji 4G, 5G te kempu kahtoknyu me teman üyin chingnyoi taopu te, degree te sha jangpu, degree sha te monghampu, hatüo nge oknang. Kahtoknyu situation pa hüke yah peipu yang. Tüokhei, hangshin nang nyoi ngoh wanglam mei yahpoi, hangshin nyoi ngoh wanglam mei yahpoi, üme jutai ümei ngoh yahpoi, üme kenpu ngoh yahpoi, üme degree yenang kema taowa society me woipu kahta ja yoklak. Ngaopu man yahpoi taowa one use noi yemeng oklak. Hangne she kema degree yenangpu khei. Tüokhei hatüo kahtoknyu te teman peipu ngohnang ja. Tüokhei, üsong wante, netan te sha hangne wilo ne menge, netan te sha kahta kih hangne taipu shi she, hatüo jing tai taiwante, netan-a kahta shang yahpu, netan sha shang yah taopu yango. Hatüo teman tenyih nganyih sheshet building me ngohpu ja me üsong wante yu wepu nok me ngohpu yango. Hatüo yu-a, hatüo netan pe to ong yang hei, hatüo yu yahpu khei. Üne, hatüo kahta tapu-o ülam lili me, hatüo sheko ünyam yang kahta mei yang yeta, netan sha kahham wan meiye chingnyoi nokshao pei. Hangne she kema taowan, hatüo nyih-e hipak me Christian man pei wante, teman kahtok to, Konyak kahtok to yonge dushman wipalan ma ngohpu khei. Tüo jingne, kahhampu mo nehoi, netan te sha mongham me, sheko te, ai, nange ching mei ngoh kei. Yeshe kema ta yahpoi nang mamshe ong tao shepu nyih-e hipak me ngohyangki. Hüyangpoi tenyih nganyih-a, Jesu Khrista kahtoknyu jingne Jesu tangpe me tak-e lipu yang no she teman moilan-e, Kahwang te monghampu, Kahwang te ütinglakpu, mongjong ngohpu nyih-e hipak teman Konyak kahtok te peipu jingne, shaji teman Konyak-o, yo onge, advance te, shaoyi khao te taipu teman-a hüke nge oknang. Tüokhei hatüowa, Kahwang-o moimanpu yang she teman-a taiye taolak, Kahwang moimanpu yang she teman-a shinge yahlak, hatüo ngohnang. Tüokhei, üsong wantepu üpu üpalan-a, ünyi ükaolan-a wanglam lampu, yemeipu-e teman-e wünlak wongpong, meipu teman-e yahlak wongpong. Hatüo, üpu üpa jen mepu nyoi ngoh wanglam, tenyih nganyih üla, naoshe naoyalan-e, jano ye yahlak, hatüo kih-o reject ne yemenglak. Hangne she kema, yahlak nyoi yo ngohnangpu, jonlak nyoi yo ngohnangpu. Tüokhei yejonlak, ye yahlak, hatüowa teman-e yejonlak ye yahlak. Hüyangpoi kahta ta hang hipa mei, hatüo teman-e jonlak, nganglak-e yonge hatüo wangpong ne mengnangpu. Tüokhei, tao lipu ja me sha Bangalore me 145 kilometer tayang Mysore me Bangalore me ngohnang. Mysore me ngohnang, üsong wante Bangalore me ngohpu. Shaji te out of Nagaland me ngohnang, mi kahtok me. Tüo, mi kahtok me ngohpu yang she ülao nyoi mepu, juheiwan ülao nyoi mepu, hatüo copycat ne mengyange teman chingshao me, teman kahtok me hatüo lai yeyange, hatüo kih ling ha she kema yemeilak. Hangne she kema, hatüo yingpu alam ja yahyang-e nyüolak, alam ja yahyang-e linglak. No, hüyangpu khongkam ya she kema yesulak khei, capacity pa yesulak khei. Jia. Nange lepu ja me poto 5 liter shokpu tüo palting me nange 10 liter hatüo yeng shok kema. Hatüo yeng a. Ine tai malak, ine waste ne menglak khei. Tüokhei 5 liter palting te 5 liter shok kema i meilak. Palting 10 liter, palting te hanlak, hatüo pocket me, hatüo liter ta, hatüo yeng shok kema, yemeilak khei, capacity yoklak khei. Tüokhei teman-e, yoiyoi yaphan, yoiyoi capacity, yoiyoi juwei wan teman, hatüo kih-e ya peinang. Tüokhei, teman moilan-e, üwangne Kahwang te yoplak, Kahwang te shinglak, hatüo yonge wongpong ne mengnang. Aya ngao sha jaiye, aya nyüopu te sha yashan-e, tailak kahtoknyu jen yeji ja. Tenyihpu kahtoknyu ano, ngaokok ngaopu khei. Toi linglak wongpong, teman-e toi lingpu te yonge lak wangnang. Yeshe kema teman-e waonang, ta wao, no. Tenyih nganyipu kahtoknyu jen me no. Nampo ja, Kahwang shinglak wongpong. No, Kahwang shingpu kahta ne menglak wongpong sheko ne tano no. Kahwang shingyange no, ngin taopu kahta ne menglak wongpong. Second nyi shepu me juteih ya, ngin hangke tak taolak. Ngin taolak teman-e juteih yamlak wongpong. Lam ngailak wongpong, shanglak wongpong, shangshinlak wongpong. Jia, hangne she kema, kahtoknyu-a, hatüo üyin mei phapupa Kahwang ngohpu khei. Tüokhei Kahwang te üyin mei yahkei she teman-e Kahwang te jinte yop a. Yop hei kema, Kahwang te ütinglak a mongjong ngohlak a teman jingne yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei üyin ümei phapu tang me teman-e toi linglak. Tüokhei kahta ütam mepu shemnyu shempalan-a, government job te jangpu yang, yok taopu yang, tao me mongshiyange, yuying, tao me mongshiyange, drugs ha, tao me mongshiyange, sari ha, tao me mongshiyange, Kahwang phei against, yopnok khümjing te tai, linjong te ye phei. Kahwang te yop phei khümlak jeng yeshing, hatüo kih-a teman-e Kahwang te pa nyongkalak ya against ne menge, mongshih mongmengpu yashan-e teman ngai ngohnang. Tüokhei hatüo kih yejipe teman-e, üyin mei ye phapu hatüo-a Kahwang phapu moiman yang no she Kahwang te, nyi je ya je te teman-e Kahwang te thank you she ilak-e yonge shunang. Tüokhei, üshongwante kaham manpa ya, tek tamyange, nya tamyange, mao tamyange, yon tamyange, teman üyin chingnyoi nokshao-e peiye, kahtoknyu jeng me hatüo kih-e, kahtoknyu mot tang me teman wanglam lam ngohpu nyi hipak peipu ngohyangki. Üshongwante kahta shang yahpu te hei, hampa nao mei, no, kahtalan-e yonge wangshim phapu, o hatüolan-a hampa nao mei yang, hatüolan-a, she, yashan yare, rekat ne mengpu kahtoknyu jen me teman chingnyoi ngohyangki. Hüpoi, hatüo ju heiwan shaji lin-e tai teke, hatüo ju heiwan me teman tenyih yenang. Tenyih teman-a MPC exam passpulan, doctor hei engineerlan te teman-e yashan-e taipu, hatüolan te teman-e mongham-e taipu, hatüolan-e, kahta yang she teman-e lei okpu, shing okpu teman hatüo me nge oknang. Tüokhei, teman moilan-e, hayimlan te education ümei phalak-e yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei education hei pha kema hatüo hei kahtoknyu te wanglam lampu oklak. Education-e yonge wongpong ne mengnang. Hayimlan te laipan school te meiye phalak-e yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei, Konyak teman-o shaji-a, jamloi-a, shaoyi khao te tainang, hatüo Kahwang moimanpu, nyi hipak üja, Kahwang moimanpu jumei wan ma üja. Tüokhei, teman moilan-a, hatüo kahtoknyu me kenja ngohwante, hayimlan phei chingmei mongmei me, inhei nyaiye kenta mongtingpu phei ngohlak-e yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei, hatüo kahtoknyu-a permanent yeji, temporary hei yang. Hatüo kahtoknyu ahngtüoh yange tailak nyih ja no. Itu duniya to sari kene ek din to jabole ase. Life khali hat ahise, khali he jabole ase. Na, ükeng me pei, ükeng mei tailak, empty me pei, empty hei tailak. Tüokhei, kahtoknyu-a, hatüo kahtoknyu-a, apni kitia bhi namoribo, kitia bhi bhabna nakoribi. Ek din to apni moribole time ine ahibo. Nange kahtoknyu me aope-o yelilak she nange, tatai, hei nyih ja lilak. Manu laga life kiman sal thakibo. Bisi thakile bhi 140, 130 na, 120 sal. Yonge loipu ne mengyahpoi nange 120. Khoja ta pan ne ngohlak no. Aru kiman, itia apni laga life kiman minus te jai kene ase, itia kiman balance ase no. Nang hangshin nang jing life shaji minus te tai yang ngohnang, shaji balance sang sing ngohnang. Tüokhei, teman moilan hatüo kahtoknyu me ngohwante, kenjang ngohwante, chingmei mongmei me ngohlak wongpong, no. Kahwang konnyüopalan jia poi, shingheimanpalan jia, okheisangpalan jia poi, khaopamnyolan jia poi, nyih japa, hei kahtok mong te tailak. No. Kahtok mong te tailak. Hüyangpoi kenjang ngohwante, mongmei she ngohlak-e, Kahwang te yoplak ngohnang, Kahwang te ütinglak-e, teman-e mongjong ngohlak ne ngainang. Tüokhei, hatüo kahtoknyu me teman üyin-e Kahwang phei chingnyoipu yeji, kahta phei chingnyoipu ngohnang. Tüokhei kahta phei relationship ngohlak-e yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei kahta phei chingmei hei wongpong, kenpu hei wongpong. Nang me kenpu yenang kema, nang me shüpshe yenang kema, nang me yahyang yenang kema, hatüo kahtoknyu-a, hatüo kahtoknyu me ngohpu teman-a duplicate ne mengnang. Tüokhei original ne menglak jingne teman kahtoknyu me ngohlak wongpong. Jia. Hatüo duplicate te aohi-o, kahtalan üting yelak. Teman bank te taiyahpoi no, tüo bank account linglak. Hatüo tai taiwan to account ling ha she. Hatüo wante bank manager lan hangyepu shi. Apuni la Aadhaar card original anibi. Ina koi to na. PAN card original anibi. To original thaka pra olai. Original thaka pra to duplicate olai to. Duplicate thaka pra to original olai to. Na. Hoilebi taikhan sai to. Hangne iman-e laipu khei. Original ne lailak. Hüyangpoi original ja me lai yangnang te phalak, yahlak iman-e. Hüyangpoi iman-e monghampu ütinglakpu ja ngohpu khei. Bharosa ja ngohpu khei. Tüo jingne iman-e yupu, hatüo original yupu hatüo ngohnang ja. Tüokhei, kahwang shingpu kahtalan hatüo kahtoknyu me original jaiyo. Jaiya. Ajikali duniya te na, kon pra Isor jani na thake, tai to duniya te thaka original na ase de. Isor najana manu khan na, original nohoi, duplicate ase, duplicate. Duplicate khan bi khabole to pai. Na. Original khan bi khabole to pai. Khabole to ene pai. Hoilebi original manu khan to bhal khai to. Duplicate khan to bhal na khai to. Na, itu he ase. Tüokhei, kahwang te ütinglakpalan-a yonge mei hahnang. Yonge mei ngohnang. No. Kahwang yeshingpalan-a mongshih mongmeng ngohnang. Mongshange ngohnang. Kahwang ngoh shingpalan-a mongmei ngohnang. Hüma kahtoknyu te nang mongmei yahupu ya, mongshange yahunangke. Tüokhei na kahtoknyu me kenjang ngohwante nang mongmeipu hei wongpong ne mengpu ma. Tüokhei, kahwang yeshingpulan hatüo kahtoknyu me no aope-o mongmei ye taolak. Kitia bi khushi na thakibo, apni poisa lakh bi thakibi, crore bi thakibi, million bi thakibi. Na, Isor najana manu kitia bi khushi na thakibo. Tension e tension thakibo. To iman tension thakina apni poisa kama ki labh ase? Nang halan jen na nang ju te, nang ji to me tension ngohpu yang. Hüma nang gari ngohpu meaning ünangpu yang-o. Nang mong toloi meipu ünangpu khei. Nang jing life comfortable ünangpu khei. No, nang mong yemei kema, nang shingai manpu-o, nang okai shangpu-o, nang noksa me mong toloi meipu yenang kema, saji shingai manpu-o, okai shangpu-o. Hatüo khongkümpu zero ükeng. No, tüokhei hatüo kahtoknyu me kahwang shinglak-e yonge wongpong ngohnang. Tüokhei kahwang shingpu noksa ja ne menglak wongpong ne ngainang. Kahwang shing kema nyulam palam kenpu understanding ngohnang. Tüokhei hatüo kahtoknyu me kahta üyin-a kenpu hei wongpong, shüpshelak wongpong, jai ja te inye nyailak wongpong, jai ja shangai pongpu te jamlak wongpong, shanga shaoshipulan te leilak wongpong. Jai ja understanding jamei ponga, taikan-a shüpshe ngohlak üyin-a, hatüo kahtoknyu me teman-a, kahwange temante phapu-a, nange kahta toitüoh, yeshe kema kahta te sattüoh, nange yujok hanga yange yepa yepaipu toi lingtüoh she kahwange temante üyin kahtoknyu wangngai nge ne tampu yeji. Kenpu ngohtüoh, shüpshe ngohtüoh, te she phapu teman üyin jin ngohnang. Tüokhei, hatüo kahtoknyu me teman üyin ngohwante, kenjang ngohwante, khongkümpulan phei chingmei, khongkümpulan phei inai nyaiya, khongkümpulan phei shepei sha ngohlak-e, hatüo kahtoknyu te yonge wongpong ne mengnang. Tüokhei, kenjang ngohwante mongmei shaiya, jai ja te inai nyaiya, jai ja te shüpshe yahyange, nange taipu ki nang jing life comfortable, yonge comfortable ngohpu ne mengma, mong toloi mei ngohpu ne mengma, kahwang shingtüoh. Kahwang yeshing kema, aope-o nang jing life comfortable ngohpu yoklak ja. Tüokhei life comfortable ngohlak-e kahwang shinglak wongpong. Tüokhei, moilan-e kahwang shingpu me üyin chingnyoi ha-o she tüo ngaolan jai tamnang. Ngao ngao taiwante numan sheshao me yasha hulak. Ngaomük-o me ngohpu ne mengma kahwangpa men, ümeng men pha-o she hatüo ngaolan numan tangte jai tamnang. Üjing Johnny Mon hatüo üjing video te support ne mengkei, she moilan üshei te hatüo üngao me hatüo melak-e tamnang. Jaipalan üshei te kahwang moiman shi, thank you. Nyih mei.